میں پہلے قصیدہ پڑھیا ہے، اس دی سانوں شہادت کسے نے نہیں سنائی، کیونکہ عون عباس اس بی بی دے بہت احسان ہیں سادات تے۔ سرکار فضہ دی شہادت سنا کہ واہ حسین تیری قسمت، ایک پتر دے جنازے تے تیر، دوسرے پتر دا تیراں تے جنازہ۔ تساں ہائے کیتی، تہاڈیاں نسلاں آباد۔ شام دے باہروں، شام دے باہروں فضہ دی واں گئی اے، موت دی بدلی چھائے۔ او میری پگ دا وارث جلدی ونج وو، متاں اوندا دل گھبرائے۔ اللہ اکبر۔ او میری پگ دا وارث جلدی ونج وو، متاں اوندا۔ سید بڑا جملہ، بڑا جملہ۔ سیداں دا نہیں بھلدے وقت شریفاں کوں، ساڈے پالن والی مائے۔ مینوں بعد چ آن کے غسل ڈیویں، پہلے اوکوں ونج دس۔ تساں ہائے کیتی ہے، تہاڈیاں نسلاں آباد رہن۔ جہلم آلے، بیمار نوں زہر ملی ہوئی ہے۔ جگر دے ٹکڑے کپیچ کپیچ کے باہر پئے آندے۔ جعفری صاحب، میرا مولا رو کے آندا، ہائے دادی۔ جناب محمد باقر دی آواز آئی ہے، بابا دادی زہرا آ گئی ہے؟ آکھیا نہیں باقر، ساڈے پالن والی دادی فضہ۔ آکھیا بابا کیا ہویا؟ آکھیا باقر لال، شام دے باہروں میری پھپھی دی قبر تے متھا مار کے آندی آئی، کوئی نہیں ولیا۔ آکھیا بابا تساں رت نہ روو، میں جانا تے دادی فضہ جانے۔ ہائے او میں صدقے جاواں، تساں رت نہ روو، میں جانا تے دادی فضہ جانے۔ آکھیا باقر میں نہ رواں تے کون روے؟ تینوں یاد ہوسی جیں ویلے شام دا پہلا موڑ ولی آئی، میری دادی میری کنڈ تے متھا مار کے آندی آئی، چھل چھل رو، رباب چھن پئی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ دھیاں دے پردے ہون دے۔ شاہ صاحب، 16 فٹ زمین توں بلند ہے یزید دا تخت۔ میں پن کے آیا جنت البقیع، علی سائیں دی قبر توں مصائب۔ اے پنی خیرات ہے جیہڑی سادات دے بوہے توں پنی ہے۔ 16 فٹ زمین توں بلند ہے یزید دا تخت۔ اج مجلس ختم ہونی ہے۔ بزرگو، چٹیاں داڑھیاں آلیو، گھر تسی جانا ہے، اپنی دھی نوں نہیں، اپنے پتر نوں کمرے چ بند کر کے اونوں آکھنا ہے، 1 گھنٹہ انج کھلویں۔ عزادارو، انج سرکار فضہ کھڑی اے۔ سرکار فضہ دی کنڈ تے جناب زینب دا متھا، نہ پیر بدلیا اے نہ جھکی اے۔ لعین آندا اے انہاں چوں زینب، میں پڑھ چھوڑیا تساں سن چھوڑیا، انہاں چوں زینب، شمر لعین آندا ہے، اے جیہڑی ضعیفہ مائی کھڑی ہے نا، ایدی کنڈ تے پچھے او بی بی کھڑی ہے جیہڑی بھرا توں ودھ کے تیرے حکم دی نافرمان ہے۔ آندا ہٹاؤ اس ضعیفہ مائی نوں۔ اے لعین آندا ضعیفہ مائی ہٹ جا، میں ظلم کریساں۔ بی بی فرمایا بکواس بند کر، اے کربلا نہیں، اے شام ہے۔ تو ظلم کر، پھر دربار دا رنگ ویکھ۔ سیدزادہ، اس نے تازیانہ چایا ہے، پہلا تازیانہ ماریا ہے، سرکار فضہ دے ہتھاں تے لگا ہے۔ اتھوں سرکار فضہ دا خون جاری ہویا۔ ہوندا ہوندا سرکار فضہ دے والاں تے، سرکار زینب دے متھے تے خون لگا ہے۔ بی بی ہولے ہولے آواز دے کے آہدی، اماں فضہ ہٹ جا۔ بی بی آہدی اے، خاموش ہو جا، لوگ شراب پئے پیندے نیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ تہاڈیاں دھیاں دے، اے پرسہ کائنات شام دی ملکہ قبول کرے۔ یا مینوں ماں نہ آکھ، یا مینوں اے نہ آکھ کہ ہٹ جا پچھے۔ اللہ اکبر۔ کیا روحانیت ہے مجلس حسین دی۔ پردہ بن گئی ہے سرکار فضہ جناب زینب دا۔ شاہ صاحب، اس نے دوسرا تازیانہ چایا، آندا ضعیفہ مائی ہٹ جا۔ بی بی ایویں باہر ویکھیا ہے، بی بی دی سعید حبشی تے نظر پئی ہے، جیہڑا باہر آلیاں فوجاں دا جرنیل ہے۔ بی بی آواز ہک دتی، سعید! سعید انج آیا جیویں جھک دا پاسے پاݨی آندا اے۔ آہندا، اللہ نہ بھلاوے، ایہہ ساڈی شہزادی دی آواز اے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ صدقے جاواں، اللہ تہاڈی ہکو کوک شام دی ملکہ سݨے۔ اللہ تہاڈی ہکو کوک شام دی ملکہ سݨے۔ ایویں ٹردا ٹردا آیا سرکار فضہ دے کول۔ آہندا، ضعیفہ مائی، کیا تیں مینوں بلایا ہے؟ بی بی فرمایا، ہاں، میں بلایا ہے۔ بی بی آہندی اے، توں حبش دا نئیں؟ ایہہ آہندا اے، ہاں، میں حبش دا ہاں۔ بی بی آہندی اے، تہاڈی بادشاہ؟ آہندا اے، ضعیفہ مائی، توں اتنے سوال کیوں پچھ رہی ہیں؟ ہائے، ہائے، ہائے۔ بی بی وت فرمایا، تہاڈی بادشاہ؟ ایہہ حبشی آہندا اے، رسول دیاں دھیاں دی کنیز بݨ گئی اے۔ ہݨ اس دی جتی تخت نشین اے، اسی اس دی جتی دی پوجا کرنے ہاں۔ بی بی فرمایا، تہاڈی بادشاہ دا نام کیا ہے؟ بڑا جملہ۔ آہندا، ضعیفہ مائی، خاموش ہو جا، ایہہ شرابی دے دربار چ ساڈی بادشاہ دا ناں نہ چا۔ ہائے، جنہاں ہائے کیتی، اللہ تہاڈیاں دھیاں دے پردے، سینے تے ہتھ مار کے رونا۔ جو رووݨا نئیں آندا، روݨ والی شکل بݨا پوے۔ ایہہ شرابی دے دربار چ ساڈی بادشاہ دا ناں نہ چا۔ بی بی ایویں سرکار فضہ نے والاں دا پردہ بݨایا نا جعفری صاحب، ایویں پردہ ہٹا کے آہندی اے، سعید، ویکھ، میں میمونہ نئیں؟ 4000 حبشیاں نے تلواراں نیام چوں کڈھیاں۔ نس گئے شمر آلے، نس گئے یزید۔ بڑا جملہ، جیہڑے ماتمی مکاݨی بیٹھے ہو۔ ایویں 4 سال دی سیدزادی اگے ودھ کے آہندی اے، دادی، کیا تیرے رشتہ دار ہن؟ بی بی فرمایا، ساڈی رعایا اے۔ سرکار سکینہ رو کے آہندی اے، دادی، اگر ایہہ تیرے رشتہ دار ہن، انہاں نوں آکھ بھلا کے شمر کولوں پچھ دین کہ میں بہہ جاواں۔ اللہ تہاڈی ہکو کوک شام دی ملکہ، اللہ ماتم قبول کرے۔ اللہ تہاڈا ماتم قبول اے۔ سادات دی خیرات ہے مصائب۔ اکھ اوہی وسݨی اے جس تے شام آلی سیݨ دی مہر لگی اے۔ جیہڑے کجھ پنݨ آئے ہو۔ ایویں سرکار سجاد ڈیہندے پئین کہ نہ سرکار فضہ پیر بدلے شاہ صاحب، نہ جھکی اے۔ ایویں جناب سجاد اگے ودھ کے آہندے نیں، دادی، میں 1 گھنٹے توں ڈیہندا پیاں، نہ تسیں پیر بدلیا، نہ تسیں جھکے ہو۔ سرکار فضہ رو کے آہندی اے، وے سجاد، میں ہک دن وی انج کھلوتی رہواں تے نہ تھکاں، متاں کسے شرابی دی نظر زینب دے زخمی پیراں تے پے جاوے۔ اللہ، اللہ تہاڈیاں دھیاں دے پردے ہو۔ اللہ ایہہ ہنجو شام دی ملکہ۔ جوان نوں رووݨ مشکل آندا اے۔ ہاں، اگر جوان رو پئے تے 40-40 سال رت روندا رہندا اے۔ یزید نوں تباہ و برباد کر کے بی بی آئی شام، مدینے، مدینے توں پھر شام۔ قبر بݨ گئی سرکار زینب دی۔ میں اپݨے ٹائم دے اندر سارا مضمون شارٹ کر دتا اے، 7 یا 8 منٹ ہور پڑھنا اے۔ قبر بݨ گئی سرکار زینب دی، اس توں شارٹ میں نئیں کر سکدا۔ سرکار زینب دی قبر بݨ گئی شام چ۔ بی بی قبر تے بہہ گئی۔ جناب سجاد دی آواز آئی اے، دادی، دادی، آ وطن جلوں۔ بی بی رو کے آہندی، وے سجاد، کیہڑا وطن؟ میرا تاں اوہی وطن ہے جتھے اس رل موئی دی قبر ہے۔ میں صدقے جاواں، اللہ تہاڈیاں دھیاں دے پردے ہو۔ بی بی دے چار پتر ہن، داؤد، یحییٰ، موسیٰ، عیسیٰ۔ چار پتر ہن سرکار فضہ دے۔ سیدزادہ، انہاں دا اک دوست ہے جس دا نام یحییٰ ہے۔ اوہ حبش توں شام آندا ہے تجارت دے سلسلے چ۔ اوہ تجارت دے سلسلے چ شام آیا، اس دے ذہن چ خیالات نقش ہن کہ میرے دوست داؤد دی ماں دے دل ہئی کہ میرے نال قبراں آلے بولن، میں عرشاں توں کھاݨے منگواواں، میں رسول دیاں دھیاں دی کنیز بݨاں۔ ساری اس دی گل ذہن نشین آہی۔ اوہ شام آیا نا تجارت دے سلسلے چ، سیدزادہ، اس دی اک باغ تے نظر پئی اے۔ ڈیکھ کے آہندا، باغ بڑا سوہݨا اے، پاݨی وی ہوسی۔ جعفری صاحب، اگے ودھیا اے، کیا ڈیہندا پیا اے؟ اک بی بی اے، جیہدے برف نالوں سفید وال ہن، جیہڑی قبر تے متھا مار کے آہدی اے، زینب، ہݨ میں تھک پئی آں۔ بس اللہ تہاڈیاں دھیاں دے پردے، اللہ ماتم قبول کرے۔ آہندا، ویکھیا میں، ایہہ ضعیفہ مائی قبر آلی نال بولدی پئی۔ آہندا، میں ایہہ گل بعد چ پچھساں۔ اپݨے نوکراں نوں اشارہ کردا، باغ دے اندر داخل ہوو۔ بی بی دے کول آیا اے، بی بی قبر آلی بول رہی اے۔ آہندا، ایہہ گل بعد چ پچھساں۔ وڈی اماں، پاݨی مل ویسی؟ بی بی آہندی، آ وے بسم اللہ کراں، جتنا پیوݨا چاہو پیو۔ ایہہ یحییٰ حبشی آہندا، میرے آخری نوکر پاݨی پیتا اے، ضعیفہ مائی کنڈ ولائی اے، میں جیب چ ہتھ پایا اے۔ بی بی جھڑک دے کے آہندی اے، وے جیب چوں ہتھ باہر کڈھ، میں کوئی گداگر ہاں؟ اللہ اکبر۔ آہدا، وڈی اماں، پاݨی پیواوݨ دا کیا گھندے ہو؟ بی بی رو کے آہدی اے، جے دیوݨا چلیا اے تے دعا کر، میرا مدینے بیمار اے، شالا اوہدی رت رک جاوے۔ بڑا جملہ برداشت کریسو جیہڑے چھوٹیاں دھیاں دے پیو بیٹھے ہو۔ آہدا، وڈی اماں ہن کیہڑے پاسے ویندے ہو؟ بی بی اچا وین کر کے آہدی، شام دے باہروں میری نکی پوتری دی قبر ہے۔ جس ویلے مینوں ڈھل لگے، قبر چ تڑپ ویندی ہے، رو رو کے آہندی ہے، دادی ماں، میکوں ڈر لگدا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آہدا، وڈی اماں، حوصلہ، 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 اللہ ماتم قبول کرے۔ آہدا، وڈی اماں، اے مدینے کون ہے؟ بی بی آہدی، میرا پتر سجاد ہے۔ آہدا، وڈی اماں، میرے سوال دا جواب دیوو، تساں قبر آلی نال بلیندے پئے آہے، مینوں ڈسو کیا قبر آلے بلیندے نیں؟ بی بی اچا وین کر کے آہدی، شومی قسمت توں مرد ایں، ایہہ سوال میرے تے مستور کرے ہا، میں قبر آلی نوں اشارہ کراں ہا، قبر آلی باہر آ ونجے ہا۔ اللہ اکبر۔ آہدا، وڈی اماں، اے قبر آلی کون ہے؟ بی بی آہدی، میری دھی ہے۔ اپنے نوکراں نوں آہندا، گھوڑے بھجاؤ۔ سیدا، سارا مضمون چھوڑ دتا ہے۔ واپس آیا حبش، داؤد، یحییٰ، موسیٰ، عیسیٰ دے پاسے ڈیکھ کے آہندا، مبارک ہووے، تہاڈی ماں مل گئی ہے۔ داؤد آہندا، نہیں، نہیں، ساڈی ماں طریقے خیام چ کربلا مر گئی ہے۔ یحییٰ حبشی آہندا، داؤد، اگر تہاڈی ماں مر گئی ہے تے مینوں ڈسا سجاد کون ہے؟ ہائے اتنا ہائے کیتی، اللہ دھیاں دے پردے۔ اے داؤد آہدا، سجاد میری ماں دے مرشد دے وڈے پتر دا نام ہے۔ آہدا، مینوں ڈسا زینب کون ہے؟ آہدا، میری ماں دی مرشدزادی دی دھی ہے۔ آہدا، بھاویں تہاڈی ماں مر گئی ہے، اوہ تہاڈی ماں ہے۔ جیہڑی غریب والے قبرستان دے وچ قبر تے بیٹھی ہے، اوہ تہاڈی ماں ہے۔ آہندا، پک ہو گیا۔ داؤد، یحییٰ، موسیٰ، عیسیٰ نوکراں حکم کیتا ہے، گھوڑے بھجاؤ۔ سیدزادہ، اوس ویلے شام دے باہروں آئن، جس ویلے مدینے چ جناب سجاد کوں زہر ملی ہوئی ہے۔ جناب محمد باقر دے پاسے ڈیکھ کے آہدے، باقر لال، ونج میری دادی کوں پہلے غسل ڈے۔ میں سارا مضمون چھوڑ دتا ہے۔ اعجاز امامت دے نال جناب باقر آئن شام دے وچ، کیا ڈیہدے پین، جناب فضہ دا قبر تے متھا لگا ہویا، ہولے ہولے آواز دے کے آہدی، کوئی نہیں ولیا، میں بتول دی کنیز ہاں۔ ہولے ہولے آواز آئی، دادی نہ گلے نہ ڈے، میں آ گیا۔ بی بی آہدی، کون اے؟ آواز آئی، میں تیرا باقر ہاں۔ آہدی ہے، وے پیو کیوں نہیں آیا؟ آہدا، دادی مدینے چ بابے نوں زہر ملی ہوئی ہے۔ بی بی جھولی بنائی، رو کے آہدی ہے، وے باقر میری جھولی چ آ کے بہو، میں ڈیکھاں تینوں داڑھی کیڈی سوہنی لتھی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اے خیرات ہے سادات دی۔ اللہ تہاڈا ماتم قبول کرے۔ اللہ پتراں دے بخت ویکھو۔ مک گئی سرکار فضہ جناب زینب دی قبر تے۔ جناب محمد باقر ملائکہ نوں حکم کیتا ہے، غسل ڈیوو، کفن پواؤ۔ جعفری صاحب، شام دے باہروں سرکار فضہ دا میت رکھیا گیا ہے۔ ایویں داؤد لنگھا ہے، یحییٰ لنگھا ہے، موسیٰ لنگھا ہے، ایویں عیسیٰ لنگھن لگا ہے۔ زور دی گھوڑے دی واگ نوں چھک مار کے آہندا، رک جاؤ، کوئی کلا جنازہ ہے۔ ساڈی ماں دی وصیت آہی، کسے جنگل چ کوئی کلا جنازہ ویکھو، اونوں ضرور پڑھاوے آ۔ انہاں نے گھوڑے دیاں واگاں واپس موڑیاں۔ جناب محمد باقر دے پاسے ڈیکھ کے داؤد آہندا، راہیا مسافرا، تیرے نال جنازہ پڑھینے آں، تیرے نال دفن کرینے آں۔ جناب محمد باقر انج ڈٹھے، آہدے گھوڑیاں توں لہہ آؤ، صف آرائی کرو۔ صف آرائی ہو گئی، جناب محمد باقر اگے کھڑے ہو گئے۔ جناب محمد اچا وین کر کے آہندے، داؤد اجازت دے، میں تیری ماں دا جنازہ پڑھاواں۔ ہائے ہائے، آہدا، میری ماں؟ ول میرے امام نے ہکل بلند کیتی، داؤد اجازت دے، میں تیری ماں دا جنازہ پڑھاواں۔ انج آیا جیویں جھک دے پاسے پانی آندا ہے، کفن دے بند کھولے، ڈیکھ آہدا، ساڈی ماں مر گئی ہے۔ آواز آیا، نی اماں۔ بی بی آہدی، کون؟ آہدا، اساں تیرے پتر آں، تینوں گھنن دے کیتے آئے آں۔ بڑا وین برداشت کریسو، اساں تیرے پتر آں، تینوں گھنن دے کیتے آئے آں۔ جعفری صاحب، سرکار فضہ دا میت تڑپا اے، پتراں دے پاسے ڈیکھ اچا وین کر کے آہدی اے، میرے جے تساں پتر ہو، کربل وچ آؤ ہا، میرے جے تساں پتر ہو، کربل وچ آؤ ہا، کٹھیا پتر رسول دا آ کے دفناؤ ہا، کٹھیا پتر۔ ٹھہر جا، ٹھہر جا، ٹھہر جا۔ اللہ تہاڈا، کوشش کرے، سر دا پرسہ پڑھے۔ او جیہڑے ماتمی مکانی بیٹھے، اللہ تہاڈا ماتم قبول کرے۔ آہدا، مولا، اتنی اجازت دیوو، اسیں اپنی ماں نال سوال کریے، ساڈی ماں جواب دیوے۔ مل گئی اجازت، سوال دا جواب مل گیا۔ آکھیا، مولا ہن اتنی اجازت ڈیوو، اساں اپنی ماں دا جنازہ حبش لے جاویے۔ جناب محمد باقر دی آواز آئی، شام دے باہروں میری نکی پھوپھی دی قبر ہے، اگر اوہ جان دیوے تے لے جاوے اج، اگر نہ جان دیوے تے زور نہ کرے اج۔ داؤد نوکراں نوں حکم کیتا ہے، میری ماں دا جنازہ چاؤ۔ شیرازی صاحب، نوکراں جنازہ چایا اے، ایویں غریب والے قبرستان چ آ گئے۔ داؤد آہندا، مر جاواں میں منظر نہ ویکھاں، جس ویلے میری ماں دا جنازہ میرے نوکراں دے موڈھیاں توں پھریا ہے، پھردا پھردا اک نکی جی قبر تے آ کے رک گیا ہے۔ دو رسی والے ہتھ بلند ہوئے نیں، ہولے ہولے آواز آیا، دادی سمجھ کے روک لے، میرا زور تے کوئی نہیں، دادی سمجھ کے روک لے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ دھیاں دے پردے ہوئے، اللہ دھیاں دے پردے ہوئے۔ دو رسی والے ہتھ بلند ہوئے، ہولے ہولے آواز آئی، دادی سمجھ کے روک لے، میرا زور تے کوئی نہیں، دادی سمجھ کے روک لے۔